Oi. Rü numagü ñaxü̃cüna, ñuxre grupogü ñaxü̃cüna, produtores de música ngẽxgü, ñu̱xma tá peta nawe, ñu̱xmawa tá nawegu torü ãcüna, torü live ngetagü tá nawegu cüraü̃cüna. Rü ñu̱xma tá peta nawe ñuxãcü wüxi projeto i üxü̃ FL Studiowa ñaxü̃cüna. Rü nawe texé tautaxü̃ nüxü̃ cua̱x nacüma nua tá naproveitaxü̃ ñaã wüxi transmissãoãcüna. Rü ñu̱xma tá peta nawecüna, rü ĩxü̃ tá naxügü ñaxü̃cüna ñaã hora i nubeta ñaã rü hora de 12 horas e 40 wacüna, 12 horas e 48. Marama meã perdão nüxü̃cüna. Rü ñuxre ngẽxgü grupowa ñaxü̃cüna, rü marama meã ĩxü̃ tá naproveita ñaxü̃cüna texé ñaã grupowa ngẽxtüxü̃ãcü nixĩ ñaã ixĩraü̃cüna. Rü primeiro tixa ücuchi ñaã torü batida ñaxü̃cüna. Ñaã dü ñawena torü contrabaixo cüna. Rü ñawena nangẽxma ñaãgü de nuncuxü̃ nexü̃ nixĩ ya usanega ĩnacü ta baixa nangẽxwaca̱x. Ñana ñaã tomachigü ñaãgü de. Rü ñana ñaã yixãcüna chaxu os três tá. Ñana ñaã dama naĩraü̃ nüxü̃cüna. Yexagü de tauta meã tonigu ñu̱x tá na projeto ñuxã tá napidau ñuxãcü bexemarü tá tona daa ñaxü̃cüna, namaã chorü colega Valmir Sil ñaxü̃cüna. Ñaã nixĩ cüna ixĩraü̃ torü projeto ñaã rü wüxi ãcü Miss narü ãxü̃ nixĩ Valmir Sil üxü̃ ñaxü̃cüna, ãcü Campo Alegrewa ñaxü̃cüna, rü totanaxüxẽẽxü̃cüna, aniversário da taque mena tümaẽgacüna, tarü ãcü ingucuchecüna. Yixẽãca̱x nixĩ ñuxãcüna cagü. Yixẽãca̱x wa ñuxãcü tümaẽxü̃ nidexa ñaxü̃cüna. Rü Rü ñu̱xma rü ítarüxügü daa tüxü̃ ñu̱xma tidexa cana to ítacompaña ta na. Rü ya ñu̱xma ta tidexa cana tüxü̃ ítacagü ya cana que Campo Alegrecü̱̃ã̱x tiya cana rü tarü música ítaxügüxü̃ cana nuã ítangẽxãgü ñu̱xma. Transmissão ao vivo cana. Naĩ ta na tixüchigagü cana yixca tüxü̃ tanaxwa̱xegu cana i ñuxraxü̃ cana i chingu tanaxwa̱xe na tixũxü̃ cana aniversárioarü nixĩ cana tarü saídaruxü̃ cana entradaxü̃ ta cana ya tá tanaxügü entradaarü ñu̱xmachi saídaarü marü ñaã rü chauxca̱x entradaarü nixĩ ítaxügüxü̃ cana. Campo Alegre caxü̃ ti cana ya torü colega cana moxü̃ ta taxĩ Campo Alegrewa cana mês de fevereirogu ta ñaã DJ taegü cana. Ya chi amigo Jackson cuxĩnügu ñaã tá taxĩ ñaã cana. Rü ñaã nixĩ ñaxü̃cüna rü ñuxãrü ítidexa ñaxü̃cüna torü colega rü marü tá ĩxü̃ tarü música ñaxü̃cüna rü bextana ngãxü̃ tá ñuxã ñaxü̃cüna rü torü colegacüna Campo Alegrewa ñuxãme ítidexa ítana ao vivo tacüna. Rü nuã ta ñaã torü colegacüna taudü chacua̱xega wa, taugu chacua̱xegacüna. Marü ñaxü̃ dü erü ñaxü̃ dü norü ügüarü nixĩ ñaxü̃ dü dacucurü ĩnü norü ügüarü ya noxri cutawegüxü̃ erü tauta norü meã üxü̃ nixĩ norü inícioarü nixĩ marü gucua̱x. Norü ügüwa ñaã cunawa marü cüraxü̃ ngẽma ta tana marü gucua̱x. Marü ñuxãma idexa. Rü yiĩãticüna torü colegamaã ítidexa ñaxü̃cüna rü marü tarü meta nixĩcüna rü na chi ya totatütagü tarüxãcü marü nixĩ. Rü ñaã nixĩ ñaã ixĩarü live ñu̱xmamaãcü. Mago chago chana mema marecü. Marü erü ñaxü̃ taxügü dü taxre tá taxügü. Wüxi ta ngẽxma, ngẽma noxri nüxü̃ quixurü românticoarü cüraxü̃ marüxü̃. Ngẽma ñaxü̃ dü erü taxre tá nangẽxma. Primeiro ngẽma noxri na entrada nangẽxma. Nacü ngẽma curü saída tá ta nangẽxma música taxügü, notürü ñuxre minuto naguchigü nixĩ cunawe. E̱xna 1 minuto, e̱xna 2 minuto. 3 minutos. Três. Ñaxü̃ dü cua̱x na. 2 minutos. Ai, calma. Ñaxü̃ dü, ñaxü̃ curü saídawa. E̱xna ñamaã ngechu̱xügu chi mexẽrüxü̃ rü romântico rü eletrônica ixĩxü̃. Mexẽrüxü̃ rü ña romântico ãcü eletrônica. Ãcü eletrônica, cürabuxü̃ ña maxü̃, tacü ngẽxre, peapü preferü ngẽxre, cü pemücharü yawa rü cü paxama rü erü nangẽxma ta ña VJ i, marü cupax. Ñaã na chatange VJ. Nixĩ cunawe. Marü cana rü ñaã nixĩ cana, ñaã tarü música rü tüxna me ñaxü̃ cana, ñaã tarü entradaruxü̃ ñaxü̃ cana. Rü namexẽẽxü̃ cana ñaã música ñaxü̃ cana taxügü transmissão ao vivo aqui no YouTube cana, produtores de música cana, grupo ñaxü̃ cana. Rü nuã beta ñaãwa ítangẽxmagüxü̃ ñaxü̃ cana. Cupax ñaã ta na rü ta. Cü de. Curü ñuxre ãnu, e̱xna nixĩ ñuxre cua̱x de. Curü ñuxre ãnu.